6 ନି ବାଜବାର୍ ତାଲ୍, 5:40 ହେଇଛେ ବଲ। ପଲେଇଛେଁ ଉପରକେ ଟିକେ। ଆଜ୍ଞାଙ୍କର ପେଣ୍ଟ ମାନେ ଇଟା କାଚି ଦେଇଥିଲି, ନି ଶୁଖବାର୍ ବାହାରେ। ଖରା କରବା, କେନ୍ତା ପୁରା ଘୁମକି ଗଲାନ। ଇଟା ଶୁଇଛନ୍ ତାଲ୍ ବଚ୍ଚା ପାର୍ଟି ଦୁଇଟା ଆମର୍ ଉପରେ। ଆଜ୍ଞା ତ ଇଟା ପଖାଲ ଖାଇକରି ଡ୍ୟୁଟି ଯିବେ, ଅଛନ୍ ସେକ୍ଟର ଅଫିସର କିନି। ରାତି ବାକି ସିଫ୍ଟ କଲା, ଉଠିଥିଲି ମୁଇଁ କାକଣା ମାନେ ଯେ। ଗଭର୍ନମେଣ୍ଟ କେତେ ଖର୍ଚ୍ଚା କରୁଛେ ବୋଲ, ଭୋଟ ଗୁଟେ ହଉଛେ ଯେ ସେକ୍ଟର ଅଫିସର ମାନକୁ ଘରକେ ନେଇ ଯାଉଛେ ଫୋର ହ୍ୱିଲର ଥି। କେକ୍ କେକ୍ ହଉଛନ୍ ନ, ହେଥିର୍ ଲାଗି ଏନ୍ତା କରି ଗୁଟେ ଆଜ୍ ନୂଆ ପ୍ରକାରର କେକ୍ଟେ ବନେଇ ଦେସି ହେଲେ ବୋଲଛେ, ଖାଇବେ ହେଲେ। ଓରିଓ ଗୁଟେ ଥିଲା, ଇଟା ଦୁଇଟା ଅଛେ, ଆଉ ଗୁଟେ ସୁଜି ଟିକେ ଦେଇକରି। ଗୁରସ୍ ରଖବରେ ବଇଲି ଯେ କାଲ୍ ଠାନୁ ନି ରଖବା। ଦେଖୁନ୍ ତ, ଟ୍ରାଏ କରି ଗୁଟେ ବୋଲୁଛେ। ବିସ୍କୁଟକେ ଇଟା ଗ୍ରାଇଣ୍ଡିଙ୍ଗ କରିଦେଲି, ଆରୁ ଦହି ଟିକେ ଦେଇ ଦେଇଛେ, ଆର୍ ପାନି ଟିକେ ବି ଦେଇ ଦେଇଛେ। ଗୁରସ୍ ନିନ, ଆର୍ କାଁ କର୍ମା ହେଲେ? ଆର୍ ଇହାଛିନ୍ ଇନେ ଦେଇଦେମା ଇନୋ ଟିକେ। ନୂଆ ଟାଇପ୍‌ର କେକ୍ଟେ ହଉଛେ, କେନ୍ତା ଲାଗ୍ବା ଯେ ଛୁଆମାନେ ଖାଇଲେ ଯେ ଜାନି ହେବା। ଗାର୍ନିସିଂ ବି କରିଦେଲି ନ, ଟିକେ କାଣା ଦେଇକରି କରିଦଉଁ, ଖାଇବି। ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ, ଜୁହାର, ଜୟ ମା ସମଲେଇ, ଜୟ ସୁଲିଆ ବୁଢ଼ା। ଆମର ଚ୍ୟାନେଲ୍ ସୁଲିଆ ବୁଢ଼ା ସମ୍ବଲପୁରୀ ବ୍ଲଗ୍‌କେ ମୁଇଁ ସଭିଆ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓରେ। ଚାଲୁନ୍ ଆଜିର ବ୍ଲଗ୍ ଭିଡ଼ିଓକେ ଇନେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଦେମା ନ। ଆଜି ହେଇଗଲାନ କାଏଁ ବାର ଗା, ରବିବାର ହେଇଗଲାନ, ଆର୍ ତାରିଖ ହଉଛେ 19 ତାରିଖ। ଆଶା କରୁଛେଁ ଆପଣମାନେ ସମସ୍ତେ ଭଗବାନଙ୍କ ଆଶୀର୍ବାଦରୁ ଭଲସେ ଥିବେ, ଆମେ ବି ଭଲସେ ଅଛୁ। ଆର୍ ଆଜି ମୋର୍ ଫୁଲ୍ ତୁଲାନୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଦେଉଛେଁ। ଆଜ୍ଞା ତ ଥିଲେ ଫୁଲ୍ ତୁଲସନ୍, ସେ ତ ପୁରା ହେଟା ପଖାଲ ଖାଉଥିଲେ ନ, 5:40 କି କେତେ ଗୁଟେ ହେଇଥିଲା, ଭିଡ଼ିଓ ଟିକେ କରିଛେଁ ମୁଇଁ। ସେ ସେକ୍ଟର ଅଫିସର ହେଇଛନ୍ କିନି ବା, ଘରକେ ଗାଡ଼ି ନେଇ ଯାଉଛି। କାଣା କରବ, ଗଭର୍ନମେଣ୍ଟ କମ୍ ଖର୍ଚ୍ଚା କରୁଛେ କେଁ? ଭୋଟଟେ ହଉଛେ ଯେ କୋଟି କୋଟି ଟଙ୍କା ପୁରା। ଏଟା ଫୁଲ୍ ତୁଲି ଆସିଛେଁ ମୁଇଁ, ପୂଜା କର୍ମା। ପୂଜା କର୍ମା ବଏଲେ ଗାଧି କରି କର୍ମା ପୂଜା। ମଲ୍ଲୀ ଫୁଲ୍ ଇଟା ତୁଲୁଥିନି, ତାପରେ ମନ୍ଦାର ଫୁଲ୍ ଉପରେ ଅଛି ବା। ଆଜ୍ଞା କେନ୍ତା କରି ତୁଲସନ୍ ଯେ କିଏ ଜାନେ। ମୁଇଁ ଯାଏଁ ଯାଏଁ ଫୁଲ୍ ତୁଲି ପାରମି, ତାଏଁ ତାଏଁ ଫୁଲ୍ ନେମି। ଟଗର ଫୁଲ୍ ଗୁଡ଼ା ତୁଲସି। ଏଇଟା ଟଗର ଗଛ ତ ସିଆଡ଼େ ବି ଅଛି। ଇଟା ବି ମା'ଙ୍କର ସେ ଯେନ୍ ଇଟା ରଖିଛନ୍ ନି କେଁ, ସମାଧି ଯେନ୍ତା କରି, ଇଟା କାଣା ବୋଲସନ୍ ଯେ ଏଟା ନି କେଁ, ହେନେ ହେଟା ଗୁଟେ ଫିର୍ ଅଛେ। ଏଟା ଗୁଟେ, ଫିର୍ ସିଆଡ଼େ ଗୁଟେ ଫିର୍ ଅଛେ। ଆଉ ଏନେ ଗୁଟେ ନୂଆଟା ହଉଥିଲା ଯେ ମୁଇଁ ଛିଡ଼େଇ ଛିଡ଼େଇ ଦେଉଥିଲି, କେତେ ଅହରହ ସବୁବେଲେ ଗୁରୁଦୁ ଗଛ କୁଟ ବାରିଆଡ଼େ ପାଟି ହେଇଥିବା ବୋଲିକରି। ଠିକ୍ ଅଛେ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆଜିର ବ୍ଲଗ୍ ଭିଡ଼ିଓକେ ଏନୁ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ କରିଦଉନ। ଆଜି କାଣା କାଣା କର୍ମା ଯେ ଦେଖମା ଚାଲୁନ୍। ଫୁଲ୍ ଅଛେ, ଗୁଟେ ହାତେ ମୋବାଇଲ୍ ଧରିକରି ଆର୍ ଗୁଟେ ହାତେ ତୁଲି ନି ହୁଏ, ହେଥିର୍ ଲାଗି ତୁଲୁ। ଆମର୍ ବାବୁ ହେଟା ବାରିଆଡ଼େ ନଖ କାଟୁଛେ ଫିର୍, ମୋର୍ ଭଞ୍ଜା ଯେନ୍। ଆଉ ନିନି ହେଟା ବ୍ରସ୍ କରୁଛେ। କେକ୍ ଗୁଟେ ହେଟା ବନେଇ ଦେଇଛେ, ଖାଇବେ। ଠିକ୍ ଫୁଲ୍ ଫୁଲା ତୁଲିକରି ଗଲା ବେଲକେ ନି ହେବା କେଁ? ଫୁଲ୍ ମାନେ ଏଇଟା। ପାଗର କଥା ଆଜି ନି କହନ, ପୁରା ଯେନ୍ ଗୁଲଗୁଲି ଦେଇଦେଲାନ ଏତ୍କି ବେଲୁ, ଗୁଲଗୁଲା କରିଦେଇ ବାରି ଭଲିଆ ଲାଗଲାନ ଆଜକା। ପୁରା ନି କହନ, କାଲି ଭୁରି ଟିକେ ହେଲା ଯେ ହେଟା କାଣା ଯେ କିଏ ଜାନେ। ଆଜ୍ ଗୁଲଗୁଲା ହେଇକରି ମରିଯିବନ ପୁରା ନି କହନ, ହେନ୍ତା ପୁରା ଲାଗିଗଲାନ ଏତ୍କି ବେଲୁ ପୁରା ବଏଲେ ଆର୍ ପଛେ ଆର୍ କାଣା ହେବା ଯେ କିଏ ଜାନେ। ମାଇଁ ଇଟା ମତେ ଫୁଲ୍ ତୁଲିଲେ ଖସରି ଯିବ ବଏଲେ ଆର୍ ହେଟା ତୁଲି ଦଉଛି। ମୁଇଁ ତୁଲୁଥିନି ଯେ ଉପରଟା ମାନେ ବାଡ଼ିଥି। ଏଟା କେତେ ଫୁଲ୍ ତୁଲି ଦେଇଛେ, ଏଟା ଧୁଇମା, ଏଟା ରଖିଥିମା, ହେଟା ଅଲଗା ହେଲା। ସଫା କରି କରି ଅଥା। ଥରେ ହଗିଥିଲା, ଏଇଟା ଫିର୍ ହଗିଛେ କି ଉକରେଇଛେ ଯେ ବୁଆ। ଭିତରେ ରହିଯାଉଛେ, କବାଟ ଦେଇଦେଲେ ଆର୍ କାଁ କରବା? କେଚକେଚା କଲା, ନି ଚଲେ। ଏ ଦୁଇ ପଟ ଫିର୍ ଅଛନ୍, ଏଟା ଗୁଟେ, ଆର୍ ଏଟା ଗୁଟେ। ଆଜି କାଣା କରିଦେଇଛ, କରିଦେଇଛ ବୋଲଛନ୍ ଯେ, କାଣା କରିଦେମି? ପୂଜା ଚାହା ସେ ତ ଖାଇବ ବୋଲଛେ। ଆରୁ ଠିକ୍ ଅଛେ, ଦେଖୋ ଆମର୍ ସେ କେକ୍ କେନ୍ତା ହେଇଛେ ଯେ। ପିଲେଇ ମାନେ ନି ହେଲେ ଲୁଟୁ। ୱାଓ, ବଢ଼ିଆ ତ ହେଇଛେ। ଉଫ୍, ବଢ଼ିଆ ତ ହେଇଛେ। ମୁଇଁ ଏନ୍ତା ସାଧା ଏକା ବନାସି, କଢ଼େଇରେ ରୁଖି କରି, କାହିଁ ଛାଞ୍ଚ ଫାଞ୍ଚ କିଛି ନି। ପୁରା ମସ୍ତ ହେଇଛେ। ୱାଓ, ଟେଷ୍ଟି ଲାଗ୍ବା, ଟେଷ୍ଟି। କାଢ଼ି ଦମୁ, ପିଲେଇ ମାନେ ଛଟପଟ ନି ହେଲେ। ଉସ୍କୁଛେ ବି ବଢ଼ିଆ। ଏ ଯେ ପୁରା କେକ୍ ଦୁକାନ ଏନ୍ତା ନି ଲାଗେ ବୋଲଛନ୍। କାଣା ଗୁଟେ ଦେବାରଟା ଭୁଲ ହେଇଗଲା ଆଜି, ଟିକେ ଫାଟିଗଲା ଭଳିଆ ଲାଗୁଛେ, ବାକି ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ ନାଇଁ ରେ? ପୁରା ଟେଷ୍ଟି। କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ ରେ? ପୁରା ବଢ଼ିଆ। କେକ୍ ବସେଇଥିଲି ଆଉ ବାଥରୁମ୍‌ରେ ଗାଧୁଥିଲି, ବାହାରିଲି ବେଲକେ ମଗମଗେଇ ଯାଉଛେ ବଏଲେ କହଁରରୁ ଜଣା ପଡୁଛେ ଯେ ଇଆଡ଼ର କେକ୍ ବି ରେଡ଼ି ହେଇଗଲାନ। ଦେଖୁନ୍, ହଁ, ହେଇଗଲାନ, ପୁରା ମସ୍ତ ହେଇଛେ। କେତେ ଆବାଜ ହେଲା, ଢଣନ ଢାଣନ, ଢଣନ ଢାଣନ ପୁରା। କେନ୍ ଟିକେ ହାତ ଆଣିଲା ଆବାର, ମୁଇଁ କେନ୍ ଖାଡ଼ି ଫାଡ଼ି ନିକୁଛେ, ଏନ୍ତା କରି ଦେଖସି। ହେଇଗଲା ରେଡ଼ି, ମୁଇଁ ଖାଇମି ଏଇଟା। ହେତେ ବେଲଟା ସବକୁ ଦେଇ ଦିଆ ହେଲା, ତା ଝିଅମାନଙ୍କୁ ସବକୁ। ଝିନୁଟା କେନ୍ତା ହେଇଛେ, ଉସ୍କୁଛି, ପୁରା ମସ୍ତ ଉସ୍କୁଛି। ଆର୍ ଟିକେ ରହେଲା କିନି, ଏଛେନ୍ ଫଟାଫଟି କିଛି ନି ହେବା। କାଟଲା ଏନ୍ତା କେକ୍ କାଟମା। ପୁରା ମସ୍ତ ହେଇଛେ, ଉସ୍କି ଗଲା ବି ପୁରା ମସ୍ତ ହେଇକରି। ଦେଖୁନ୍, ଏଛେନଟା ଫଟା ଟୁଟା କିଛି ନାଇଁ। ଆର୍ ଛୁଆମାନେ ହେତେବେଲେ ଟୁଟି ଫୁଟି ନି ଦେବ ବୋଇଲେ ବେଲେ ମୁଇଁ ନି ଦେଇ। କପଡ଼ା ଲତା ପାଲଟୁ, ପୂଜା ପାଠ କର୍ମା, ଖାନା ପିନା କର୍ମା, ଢାପି ଦେଇଥାଉଁ ଫିଟି। ହେଟା ତ ମୁଇଁ ବସେଇ ଦେଇକରି ଗାଧସି ବଏଲେ, ଆର୍ ହେନ୍ତା କଲେ ବି ଟାଇମ୍ ଲାଗ୍ସି ଟିକେ କିନି ବଏଲେ। ବାଥରୁମ୍‌ରୁ ବାହାରୁ ବାହାରୁକେ ପୁରା ମଗମଗି ଯାଉଛେ, କେକ୍ ହେଇଗଲାନ ରେ ବଏଲେ ତରସର ଗଲି ଆର୍ ବନ୍ଦ କଲି ଗ୍ୟାସ୍ କିନି। ହେଟା ତଲି ଟିକେ ଇଟା ନି ହେଇଯାଏସି। ଆର୍ ମୁଇଁ କେକ୍ ପେନ୍ କି ହେନ୍ତା ଥି ନି କରେ, ହେନ୍ତା କଢ଼େଇରେ ଏକା କର୍ସି। ଏତ୍କି ଯେ କେକ୍ଟା ଯେନ୍ ସେପ୍ ହେସି, ସେପ୍ ନି ହୁଏ, ହେଟା ଗୁଟେ କଥା। ଫିର୍ କାମ ଘର୍ ଯିମା ଏଛେନ୍, ଆମର୍ ଗାଁର ଯେନ୍ ସେ ଖରାପ ହେଇଯାଇଛନ୍ ତାକର୍ ନିକେ। ପୂଜା ପାଠ ଟିକେ ଜଲ୍ଦି ସାରି ଦେସି, ସାଙ୍ଗ ପାଇଗଲେ ପଲେଇ ଯିମା। ବିହାଘରଟା ଏକ୍ଲା ଗଲେ ବି ଚଲ୍ସି, କାମ ଘରଟା ଏକ୍ଲା ଗଲେ କାଣା ହେସି କି, ସେନେ ଯେନ୍ କନ୍ଦା ବୋବା କରସନ୍, ସେଟା ଟିକେ ଭଲ୍ ନି ଲାଗେ ଜଣେ ଲୋକ୍ ଯାଇଥିବ ବଏଲେ। ହେଥିର୍ ଲାଗି ସାଙ୍ଗ ହେଇକରି ଯିମା, ଆମର୍ ଗାଁ ଯିଏ ଯାଉଥିବେ ବଏଲେ। ଏଟା ନାନୀକେ କହିଥିଲି, ଜଲ୍ଦି ତମର୍ କାମ ସାର ଯିବ ବୋଲି। ଟାଇମ୍ ବେଶୀ ନି ହେବା, 7 ହେଇଛେ ବୋଲି। ହଁ, ନାଇଁ, ନାଇଁ, 7:30, 8 ପାଖାପାଖି ହେଇ ଆସ୍ଲାନ। ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ଫିର୍ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା କର୍ମା। ପଲେଇ ଆଇଲୁନ। ବିରି ବରା, ଗୁଲାବ ଜାମୁନ, ମିକ୍ସଚର୍ କରି ଦେଇଛନ୍। ଦେଇଛେ ମାମୁଁ ହେଟା, ସେ ଖରାପ ହେଇଗଲେ ମାମୁଁ ହେଟା। କାଁ କର୍ମା, ଯିଏ ଯେତେ ଦିନ ଲାଗି ଆସିଥିସନ୍, ସେ ସେତେ ଦିନ। ଆମର୍ ମା କେନ୍ତା ହେନ୍ତା ତ। ଆର୍ ହେନ୍ତା, ଆର୍ କାଣା ଭିତର ଆଡ଼େ ଯାଇକରି ଭିଡ଼ିଓ କରବ, ଏ କାଣା ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ ହେନ୍ତା। ଠିକ୍ ଅଛେ, କାଣା କାଣା ରନ୍ଧା ବଢ଼ା କର୍ମା। ଫିର୍ ଏଛେନ୍ ଆର୍ ଗୁଟେ ଜାଗାକେ କାମ ଘର୍ ଯିମା, ବେଲେ ସେ ଘର୍ ବଖରି ନ ଗୁଟେ ଅଲଗା ଫିର୍ କରୁଛନ୍ କିନି, ବେଲେ ଯୋଉ ଫିର୍ ଆମେ ତ ଶୁନ୍ ନି ପେଇଥାଇ, ହେନ୍କେ ଗଲାକେ ଯେ, ନି ହେଲେ ପାରେ କି ଦୁଇଟା କାମ ପଟିଥିତା। ଏଟା ଯିମା ଫିର୍ ସେନିକେ। ଆରୁ ଗହଦି ଯାଉଛେ। ହେ ବାଟେ ନ ଯାଇଥିଲେ ମଜା ସେ ପାରେ କି କାମ ପଟିଥିତା ନି କହ। ଏଟା ଫିର୍ ଆର୍ ଥରେ ଯିମା, ହେ ପାଖ୍କେ ନ, ଟିକେ ଦୁରିଆ। ଆମେ ନି ଜାନିଥି ନା, ଇନକେ ଆସ୍ଲାକେ ମୁଇଁ କହୁଛେଁ। ବେଲେ ହଏ, ସେ ଘରେ ଫିର୍ କାମ କରୁଛନ୍ ବୋଲଛନ୍। ଆମ ଘରର୍ ମିଠା ହେଇଛେ କୁଲୁଦ୍ ଦେ। ତାପରେ ଇଆଡ଼େ ଆଲୁ ଭଜା। ଏହା ଚିନି ଗଲା, ଆଲୁ ଭଜା ଆମର ରେଡ଼ି। ଆରୁ ଯୋଉ ମତେ ତ ଭୋକ୍ କଲାନ, ମୁଇଁ ଗାଧି କରି କିଛି ନି ଖାଇଛି। ନିନି ଗାଧୁଛି, ଗେଞ୍ଜି ଦେଖସି, କାଣା କାଣା କରସି, କପଡ଼ା ଲତା ମାନେ ଘିଚି। ତିନ୍ ଲୁକର୍ ଖାଇବାର୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଯିବା ଏଛେନ୍। ବାବୁକେ ଗାଧ୍ ବେଲେ ଶୁନବାର୍ ନି। ଆଜ୍ଞା ତ ଯାଇଛନ୍ ତାକର୍ ଡ୍ୟୁଟି। ଆମର୍ କିଏ ଗୋଟେ ହେଇଛେ ଇଟା, ପଲାବା ନ କରି ରହ ବେଲେ ମାନବାର୍ ନି ନା ବାବୁ, ଖରା ଥି। ତୋର୍ ବାପା ମା ଯଉନ୍ ତୁଇ ଥା। ହଁ? ଦେଖୁଛି ଯେ ଫୋନ୍ ଥି। ହଁ। ଔଷଧ ଦଉଛି ଯେ। ଅଛି, ଅଛି। ଡ୍ୟୁଟି କାମ ମାନେ କରୁଥିବ ଆରୁ। ହଁ, ହଁ। କେନ୍ତା ହେଇଛେ ନାନୀ? ଭଲ୍ ହେଇଛେ, ଚଲବା, କିଛି ନି ହୁଏ। ମୁଁ କେନ୍ତା ହେଇଛେ? ଧାନ କେତେ ଦେଇ ଦଉଛେ, ଚାଲ। ପ୍ୟାଣ୍ଟ ମାନେ ସବ୍ ଏଇଟା ପକେଇ ଦେଇଛେ ଏକା, ତଲେ ଖେଲି ଖେଲି କରି। ବାବୁ। ବାବୁ, ଦେଖେଇ ଦିଅ ଟିକେ ବୁଢ଼ାକେ। ଟାଟା। ଟାଟା କରିଦିଅ ଟିକେ। ତତୁଥିବା କା? ହୁଁ, ହେଲା, ହେଲା। ହେଲା, ହେଲା। ହେଇଗଲା। ବନ୍ଦ କରିଦିଅ, ହଁ, ଏଟା ବନ୍ଦ କରିଦିଅ। ହେଲା, ଗଲେ। ହଁ, ଦେଖ, ଝିଅକେ ଟିକେ ଦେଖିଦିଅ। ଟାଟା କରିଦିଅ। ଏ ରେ, ଓଏ ରେ, ଓଏ ରେ, କଳା ରେ। ଦେଖିଲୁ ରେ, ଏ ଟିକେ। ଲାଗବା ନୁ ହେଟା। ଏତେ ଖରା ଥି ମାଗୋ, ଯେତେ ଗାଡ଼ି ଥି ବଏଲେ ବି, ଚାରି ଚକିଆ ବଏଲେ ବି କହ ତ। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ମୋର୍ ଭାଇ ଭାଇ ବୋ କାର୍ଡ ଦେଇ ଆସିଥିଲେ, ମୋର୍ ସେ ଭାଞ୍ଜିର ବାଲ୍ ପକା ହେବା। ମଜା ଏ, କେକ୍ ଆରୁ ତରବୁଜ ଖାଇବେ ନ। ଛେଲ୍ ମାନକୁ ଦେଖୁନ୍। ଚରି ଗଲେନ କେଁ? ହେନ୍ତା କାଁ? ଟିକେ ଖାଇମି, ସକାଲେ ତ ଖାଇନି, ଆରୁ ଏଛେନ୍ ଟିକେ ଖାଇମା, କେନ୍ତା ଲାଗଲା ଟେଷ୍ଟ ଟିକେ ବତାମି ଆପଣମାନକୁ। ହେଟା ତ ଆସିଥିଲେ ମୋର୍ ଭାଇ ଭାଇ ବୋ ମାନେ, ପଲେଇ ଗଲେ କାର୍ଡ ଦେଇକରି। କାର୍ଡ ଦେଇ ବେଲେ ସେ ମୋର୍ ଭାଞ୍ଜିର, ତାକର୍ ଦୁଇଟା ପୁଅ ଝିଅ କିନି ଧରିକରି ଆସିଥିଲେ। ଏଟା ମୁଇଁ ଯେନ୍ ଧରିଛେଁ ଏଟା ବାବୁ, ଆଉ ନିନି ଗୁଟେ। ସେ ନିନିର ବାଲ୍ ପକା କରବେ 28 ତାରିଖ। ଯିମା, ସମସ୍ତଙ୍କୁ କହି ଦଉଛେଁ ମୁଇଁ। ଆରୁ ଟେଷ୍ଟ ପୁରା ମସ୍ତ ହେ। ତନ୍ନାରେ ନାରେ ତାରେ। ଦୁଇ ଭାଇ କେନ୍ତା ମଜା ଲାଗୁଛେ। ତନ୍ନାରେ ତାରେ, ତାଇ ନାନା, ତାଇ ନାନା। ଦେଖା, ଏ ଦେଖା, ଏନ୍ତା ଭିଡିଓକେ ଦେଖାବୁ ଟିକେ, ଜହରି ଭିଡିଓ ଅଛି। ତନ୍ନାରେ ନାରେ, ତାରେ ନା। କେକ୍ ର ଟେଷ୍ଟ ପୁରା ନି କହନ, ଏତେ ବଢିଆ। ଏ ତୁମ ପର କାଣା ହଉଛ ବୋ? ହା, ଦେଖ ଏଇଟା ମାଲ ବାଲୁ କି। କେଚା। भाई, मैं शेर हूँ, आना शॉर्ट वीडियो, भाई, मैं शेर हूँ। କହି ଦେମି ଆନ। ପୁରା ବହୁତ ଟେଷ୍ଟ ଲାଗୁଛେ, କେତେ ନି କେତେ ଟେଷ୍ଟ ଲାଗୁଛେ ଏଇ କେକ୍। ଏନ୍ତା କରି କଲା। ଉଠଲା ଆର୍ ଖାଉଛେ କେକ୍, ଆର୍ ଶୁଇଥିଲା ବୁଢ଼ା ତ ତାକର୍ ଘରେ। ଆମର୍ ଏନେ ଶୁଏ ନି ପରେ, ଯାହା ବି ହଉ ଏନେ ଶୁଇଛେ ହେଲେ। କେକ୍ ଟିକେ କାଟିକରି ଖାଉଛେ ବୁଢ଼ା। ବୁଢ଼ା ଶୁଇଥିଲା, ତାର୍ ବବା ବଡ଼ମା ମାନେ ଆସିକରି ଗଲେନ। ବୁଢ଼ାକେ ନେମୁ ବୋଲୁଥିଲେ, ଯାଇଥିତୁ? ନାଇଁ ବୋଲଛି ଏଟା। ଏଟା ପଡ଼ିଛି ଯେ କେତେ ଚାଁଟି ମାଡ଼ି ଆଇଲେନ। ହେଥିଲାଗି ବାବୁକେ ବି ଜଲ୍ଦି ଖାଇଦେ, ମୁଇଁ ବନ୍ଧାମି, ଜାଗା ସଫା କରମି ବେଲେ। ଚାଲ୍, ଯିବୁ ଗାଁ? କୁରକୁରି ମୁରମୁରି, କୁରକୁରି ମୁରମୁରି। ନନି କେନ୍ ଆଡ଼େ ଗଲା? ଓ। ହଁ, ଦେଖତେ ଦେଖତେ ଦେଖ। ତୋ ପୋକେ ବୁଡ଼େ ଦେଖି। ନନି ମାନେ ଯାଇଥିଲେ ଆମର୍ ଘର୍ ପାଖ୍କେ, ଆମ୍ ଯୁଡ଼େ ନେଇ ଦେଇଥିଲେ ବାବୁ ଆର୍ ନନି ବେଲେ, ଏଟା ଚକୋଲେଟ୍ ଦୁଇଟା ବି ପାଇଛନ୍। ହଁ, ପଡ଼ୋଶୀ ଘର୍କେ ପରେ ହେଟା। କାର୍ ଘର୍କେ? ପଡ଼ୋଶୀ ଘର୍ ନାଇଁ ହେ। ଆମ୍ ନେଇ ଦେଇଥିଲେ ବେଲେ ଚକୋଲେଟ୍ ପାଇଲେ ଦୁଇଟା। ହେଟା ସେ ପୁଲିସ ବାଲା। ହେଟା। ହେଲାନ, ଆଜି ଫିର୍ ଇଟା ଅଣ୍ଡା ଝୋଲ କର୍ମା। ଅଣ୍ଡା ସିଝେଇ ଦେଇଛେ। ସିଝୁ, ରାନ୍ଧମା ଫିର୍। ବହୁତ ଗରମ ବୋଲି ଗରମ ଲାଗୁଛେ କେଁ, ପୁରା ନି କହନ, କେତେ ଗରମ ଖାଲି ଲାଗୁଛେ। ହାବା ହାବା ଏଇ, ହାବା ହାବା ଏଇ, ଏନ୍ତା ଦୁଗୁନା ଧରିଥାନ, ଏନ୍ତା ଲାଗୁଛେ। ଚାଲିଛେ ମୋର୍ ଅଣ୍ଡା ରନ୍ଧା। ଅଣ୍ଡା ଝୋଲ ହେବ ଆଜି। ଓ, ଏ ତ ରାବା ଖାଲି ନ। ଚାଲିଛେ ମୋର୍ ଅଣ୍ଡା କଷା ଇଆଡ଼େ। ସେଦିନର୍ ଖଜରିଆ ବୋ, ଏଟା ଖଜରିଆ ପଟେ ହାଡ଼େ ବାହାରିଛେ। ମତେ ତ ଡର୍ ଲାଗ୍ସି, ମୁଇଁ ଦେଖେଇନି ଯେ, ହେଲେ ଦେଖେଇଥିତି କେଡ଼େଟା ଯେ। ବସେଇଛେ ମୋର୍ ଅଣ୍ଡା ଝୋଲ୍, ନି ହେବାର୍ ତାଏଲ୍, ଟିକେ ଲେଟ୍ ହେଇଗଲା ନ ଆଜି। ଆର୍ ଲେଟ୍ରେ ବି ମାନେ ଆନ୍ଲେ, 7:30କେ ଅଣ୍ଡା ଆନିଛନ୍, ସିଝେଇଛେଁ। ଆର୍ ଫିର୍ ରାନ୍ଧଲା ବେଲକେ 8 ବାଜିଗଲାନ, 8 କେତେ, 8:15 ହେଇଛେ ଭଲିଆ ଲାଗୁଛେ। ଆର୍ ଏଟା ଫିର୍ ଖଜରିଆ ପଟେ ବାହାରିଲା ଗରମର ଲାଗି ଯେ ମତେ ନିନି ଦେଖିଆ ଦେଖିଆ ଭିଡ଼ିଓ କରବୁ ଆ ବୋଲଛେ। ମୁଇଁ ଡରସି ବୋଲି ଜାନିଛି କିନି, ହେଥିର୍ ଲାଗି। ଖଜରିଆକେ ବେଲେ ମତେ ଏତେ ଜୀବନ୍ ନୁ ଡର୍ ଲାଗ୍ସି ନି କହନ। ସେ ସାଲୁ ବାଲୁ ସାଲୁ ବାଲୁ ତାର୍ ଗୋଡ଼୍ ମାନେ ଯେନ୍ ହେଇଥିସି, ମା ଗୋ, ପୁରା ଭାବିଦେଲେ ବି କେନ୍ତା ଗୁଟେ ଲାଗିଯାଏସି ଦିହି ମୁଡ଼୍ ଯେ ନି କହନ ପୁରା। ଆଜ୍ଞା ଫିର୍ ଏଟା ଆସ୍ବାର୍ ନି ତେ, କେତେବେଲ୍ ତକ୍ ଆସ୍ବେ କାଣା ଯେ କେ ଜାନେ। ହେତେବେଲେ ହେଟା ଟିକେ ଆସିଥିଲେ, ପସ୍ଲେ ଆର୍ ପଲାଲେ ଖାଲି। ଅଛନ୍ ଫିର୍ ବଲାଙ୍ଗୀର୍ ନେ, ଅଛନ୍ ତେଲ୍, କେତେବେଲକେ ଘରକେ ଆଇବେ, ଖାଇବେ ପିଇବେ କେ ଜାନେ ବା। ବହୁତ ହଇରାଣ ହେବାକେ ପଡ଼ୁଛେ। ଇଲେକ୍ସନ୍ ଡ୍ୟୁଟି ପଡ଼ିଥିଲେ ହେତ୍କି ହଇରାଣ ନି ନ, ଇ ସେକ୍ଟର ଅଫିସର୍ ଯେତେ ହଇରାଣ ଯେ ଡ୍ୟୁଟି ନି କହନ। ଉଠଉଛେ ନନି ରେ ବୁଆ ଆମର୍। ଜୁମ୍ କରଛେ। କାଁ ହେଲା? ଦେଖମି ଟିକେ କେନ୍ତା ଦିଶି ଯିବା। ଜନ୍କେ ମୁଇଁ ନି ଦେଖା ପାଇବାର୍ ବୁଆ ଇନ, ଜୁମ୍ କରବାର୍ ନାଇଁ ନ। କହିଦେମି। କାଏଁ ଥିଲେ ମାନେ ଭିଡ଼ିଓ କରୁଛନ୍ ଯେ ବୁଆ, କିଏ ଜାନେ, ମୁଇଁ ଜାନି ନି ପାରବାର୍। ଆଉ ଟିକେ, ଆଉ ଟିକେ, ଆଉ ଟିକେ। ଆଉ ଟିକେ ପୁରା। ରାବା କରିକରି ଚାପି ଦେମା ସବୁ। ବାବୁ ନି ଆଇବାର୍, ତାର୍ ବାପାର୍ ବଦଲା ତାର୍ ଭୁଜି ଖାଉଛନ୍ ଆଜି ଆମର୍ ସାଙ୍ଗେ। ନି ରେ? ଆଜି ଆମର୍ ହେଇଛେ ଅଣ୍ଡା ତରକାରୀ। ଭଲ୍ ଲାଗୁଛି କେଁ ପିଲେ? ଟାଇମ୍ ଏଟା କେତେ? 11:36 ହେଇଗଲାନ, ଆଜ୍ଞା ନି ଆସବାର୍ ତେଲ୍। ହେଟା ଛୁଆମାନେ ଉପରକେ ନେଇନି ତ, ଝୁମରା ଲାଗୁଛି ବଏଲା ଯେ ନାନୀକି ହେଟା ଆସ ଟିକେ ଜୁଗେଇଥିବ ବଏନି ଯେ ନାନୀ ହେଟା ଯାଇକରି ଜୁଗେଇଛନ୍ ସେମାନଙ୍କୁ। ମୁଇଁ ତଲେ କାମ୍ କୁମା ସରାସି ଆଜି ମୁଇଁ ବୋଲୁଛେଁ, ହେଟା ଘର୍ ପୁଛମି, ଖୁରି ଗିନା ମାଜମି। ଆରୁ ଇଲେକ୍ସନ୍ ଡ୍ୟୁଟି ନି କହନ ରେ ବା। କେତେ ରିକ୍ସ ଆର୍ କେତେ ହଇରାଣ, କେତେ କାଣା ଯେ ବା। ଆମର୍ ଇନକେ କାଁ ହେଲା ଯେ ପେନ୍ ହଉଛି। ଆର୍ ଗୁଟେ ଭିଡ଼ିଓଟେ ଦେଖୁଥିଲି ମୁଇଁ, ହେନ୍ତା ବି ସୋଚ୍ ସୋଚ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ମାନେ ଡିଲେଟ୍ ହେଇଯାଉଛି, ହ୍ୟାକ୍ କରି ନେଇଯାଉଛନ୍। ହେଟା ଭଲ୍ ନାଇଁ ସେ। ଜଣେ ହେତେ ପରିଶ୍ରମ କରି ଚ୍ୟାନେଲ୍ଟେ ଖୁଲିଥିବା ଆର୍ ହ୍ୟାକ୍ କରି ନଉଛନ୍, କେନ୍ତା କଥା କହୁନ୍ ତ? ଆର୍ ସେମାନେ ବିନା ପରିଶ୍ରମରେ ଜଣେ ସେ ଯୋଉ ଜଣେ ଗୋଟେ ପୁରା ଲକ୍ଷେ ସବସ୍କ୍ରାଇବର୍ ହେଇଥିଲେ ନ, 1,10,000 ସବସ୍କ୍ରାଇବର୍, ଆର୍ ତାକର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଡିଲେଟ୍ ହେଇଯାଇଛି। ମତେ ତ ଦେଖଲାକେ ମତେ ବି ଡର୍ ଲାଗଲାନ ରେ ବା, ହେନ୍ତା ଜିନିଷ୍ ମାନେ ହେନ୍ତି ହେନ୍ତି ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଡିଲେଟ୍ ହେଇଯାଉଛି ବେଲେ କେନ୍ତା କଥା? ଆରୁ ବାକି ହେନ୍ତା ବି କେନ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ର ନାଁ ନି କହେବାର୍ କଥା, ବଡ଼୍ ବଡ଼୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ମାନେ ଅଛନ୍, ସେମାନଙ୍କର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ହେନ୍ତା ତ କିଛି ନି ହେବାର୍। କାଣା ଗୁଟେ ଭୁଲ୍ ତ ହେଇଥିବା ସିଓର୍। ଆର୍ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ନି ହେଲେ ଥୋଡ଼ି ନା ହେନ୍ତା କରବା କେଁ? ହେଥିର୍ ଲାଗି ଯେନ୍ ଆମର୍ ସାଙ୍ଗର୍ ଛୁଟିଆ ମୁଟିଆ ୟୁଟ୍ୟୁବର୍ ମାନେ ଅଛୁଁ, ଅଛାଁ, ସବୁ ଭାଇ ଭଉଣୀ ମାନଙ୍କୁ ମୋର୍ ଗୁଟେ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ, ଦେଖି ଚାହିଁ କରି ଆରୁ ସଭେ ସଭକେ ସବୁ ଜିନିଷ୍ ବତାବୁତି ହେମା, ହେଟା କାଏଁଥିର୍ ଲାଗି ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଏନ୍ତା ହଉଛେ, କାଣା ଯେ ବୋଲିକରି। ଆରୁ ତାକେ କେନ୍ତା ଲାଗୁଥିବା କହୁନ୍ ତ, ଲକ୍ଷେ ସବସ୍କ୍ରାଇବର୍ ହେଇଥିଲେ ନ ଆରୁ ଇଟା ହେଇଯିବାରଟା କେନ୍ତା କଥା? ଫିର୍ ବି ତ ଗୁଟେ ସେ ସବସ୍କ୍ରାଇବର୍ ମାନେ ରଖୁ ନି ରଖୁ, ବାକି ହେଇଥିବାରଟା ଆର୍ ଗୁଟେ ହେନ୍ତା ହେଇଗଲେ କେନ୍ତା କଥା ଏ, କେତେ ଦୁଃଖର୍ କଥା। ଠିକ୍ ଅଛେ, ମୁଇଁ କଥା ନି ହୁଏନ ଜହ, ମୋର୍ କାମ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଦେସିନ। ଆଜ୍ଞାଙ୍କୁ ହେଟା ଫୋନ୍ କରିଥିଲି, ଆମେ ବାହାରୁଛୁଁ ଟାଉନ୍ରୁ ଏଛେନ୍ ବୋଇଲେ। କାଲ୍କେ ଦିନ୍ଟେ ଗଲେ ଗଲା ରେ ବୁଆ। ହେନ୍ତା ବି ତ କେନେ ଶୁଇ ହେସି? ଇଟା ଆଜ୍ଞା ଆସ୍ବାର୍ ନିତେ, ଅସନିଦ୍ରା ହେଇକରି ଯାଉଥାଏ ଭଲିଆ ଲାଗ୍ଲାନ। ସେ ଆସ୍ଲେ ଫିର୍ ତଲର୍ କବାଟ୍ ଖୁଲ୍ବ, ଘରଟା ଦେଇ ଦେଇଥିବ, ସେ ବାହାରଟା ଦେଇ ଦେଇଥିବ ବେଲେ ଖୁଲ୍ଲା ବେଲେ ବୋଲିକରି ତଲେ ଇଟା ଜୁଗି କରି ଅଛେଁ ଏତେ ବେଲ୍ ତକ୍ ଯେ ଦେଖାନି, ତାକର୍ ଫୋନ୍ ନି କି ଫାନ୍ ନି କିଛି ନି। ଓ ଆଗୋ ମା। ସେ ପଏସା କେତେ ମିଲବା କି ନି ମିଲେ ଯେ କିଏ ଜାନେ, କହେବାର୍ କଥା ବି ନାଇଁ ସେ କି ନି ଯେ କିଏ ଜାନେ। ଯଦି କହି କରି ଭୁଲ୍ ହଉଛେ ବଏଲେ ସରି ଏ। ଆର୍ ଯେନ୍ ହଇରାଣଟେ ହଉଛନ୍ ଯେ ତ ନି କହନ। ପୁରା ସକାଲର୍ ହେଟା 6 ବଜେନୁ, ହେଟା ତ 5 କେତେ କେଜେ, 5 କି କେତେ ଗୁଟେ ପଖାଲ୍ ଖାଇଥିଲେ ନ। ଆର୍ ହେତ୍କି ବେଲୁ ଯାଇଛନ୍ ଯେ ହେତେବେଲେ ଟିକେ ଖାଲି ଆମର୍ ଇଆଡ଼େ ପାଖର୍ ସେ ବୁଥ୍ ଗୁଟେକେ ଆସ୍ଲେ ବିଲେଇକାନିକେ ଯେ, ଇନେ ଟିକେ ଖାଲି ଇନ୍କେ ବି ଆସ୍ଲେ, ଓ ଇନେ ନି ହୁଏ, ମହିମୁଣ୍ଡାରେ ଆମର୍ ବୁଥ୍ ହେବା। ବିଲେଇକାନି ବୁଥ୍କେ ଗଲେ ଯେ ଖାଲି ଟିକେ ଆଏଲେ, ପସ୍ଲେ ଆରୁ ପଲାଲେ। ସେତ୍କି ବେଲୁକେ। ଭୋଟ୍ଟେ ହେଲେ ସାଧାରଣ ଜନତା ବେଶୀ ହଇରାଣ ଭଲିଆ ଲାଗୁଛେ। ସାଧାରଣ ଜନତା ବେଲେ ଆରୁ ପଏସା ମିଲଲା ନି ମିଲଲା ବୋଲିକରି ଫିର୍ ଲୋକ୍ କଥା ତ ଆମର୍ ଇନେ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଜଣେ ଜଣେ ବୋଲୁଛନ୍ ଯେ ଆମକୁ କିଏ ପଏସା ନି ଦେଲେ ଆମେ ଭୋଟ୍ ଦେଇ ନି ଯାଉଁ ବୋଲୁଛନ୍। ବାକି ମୁଇଁ କହେଲି ନ ସେମାନଙ୍କୁ, ତମର୍ ଭୋଟ୍ ଦେବାର୍ଟା ଗୁଟେ ହଉଛେ ଅତି ସ୍ୱାଧୀନ ଅଧିକାର, ଆରୁ ନିଜର୍ ଇଚ୍ଛାରେ ଦେବ ଭୋଟ୍, କାଁ କରି ନି ଦିଅ ବୋଲିକରି କୁହା ହଉଛେ ବି। ବାକି ଆମକୁ କିଏ, ଅଲଗା ଲୋକମାନେ ପଏସା ପାଉଛନ୍, ଆମେ ନି ପାଇବାର୍ ବୋଲି କରି ଜଣେ ଜଣେ ଆମର୍ ପାଖର୍ ଆଖର୍ ନି ଦେଇଯାଉଁ ବୋଲୁଛନ୍, କେନ୍ତା କରବେ ଯେ କିଏ ଜାନେ। ବାକି ପଏସା ସିଷ୍ଟମଟା ବାକି ଭଲ୍ ନି ହେଇ ଇ ବର୍ଷ। ସେ ଯେନ୍ତା ହଉ କି ତେନ୍ତା ହଉ, ମତେ ତ ଭଲ୍ ନି ଲାଗ୍ବାର୍। ଆଇବ୍ରୋ ମାନେ ମୋର୍ କେତେ କେତେ ହେଇଗଲାନ, ସେପ୍ ନି କରବାର୍ ତେ। ଏଟା ଫିର୍ ଆଜି କାର୍ଡ଼ଟେ ଆସିଛେ, ଆରୁ ଆର ମଙ୍ଗଳବାର ଯିମା ବାଲ୍ ପକା ଘର୍। ଭଲ୍ ଥିମା ବେଲେ ଯିମା। ମୋର୍ ଭାଞ୍ଜିର ବାଲ୍ ପକା ଅଛେ 28 ତାରିଖରେ। ସେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ନାଡ ହେଲାନ ଭଲିଆ ଲାଗୁଛେ। ବାକି ପୂଜା ତାକର୍ ଆମର୍ ହେନେ କାଣା ହେସି କି ଏକୋଇଶିଆ ନି ଯାଏ ମୋର୍ ମା ଘରେ। ଏକୋଇଶିଆ ପୂଜାଟା ନି କରନ୍ ସେମାନେ, ସତ୍ୟନାରାୟଣ ପୂଜାଟା। ଆରୁ ହେଟା ତ ଏନ୍ତା ବାଲ୍ ପକା, ଏନ୍ତା ପ୍ରାୟ ସମସ୍ତେ ତ ବାଲ୍ ପକା ଏକା କରୁଛନ୍, ଏକୋଇଶିଆ ନି କରନ୍। ଆର୍ ଏକୋଇଶିଆ କରିଥିଲେ ଯେ ଗୁଟେ ଆମର୍ ସେ ଭଞ୍ଜାଟେ ହେବା ଖରାପ୍ ହେଇଗଲା ବି। ବଏଲେ ଯେନ୍ ମାନେ ବିଶ୍ୱାସ୍ ନି କରୁଥେ ସେମାନେ ବି ଆର୍ ଟିକେ ଡରଲେ, ବାଧ୍ୟ ଡରବେ ଏକା। ଆର୍ ନି କରବାର୍ କଥା ଏକୋଇଶିଆ ଆର୍ କଲେ ଯେ ଏନ୍ତା ହେଲା ବୋଲିକରି କହେସନ୍, ବଏଲେ ମନ୍ ସେନେ ଥିସି ନ କି ନି, ହେନ୍ତା ବି ହେସି। ବାକି କାଁ କରବ, ରହିଯାଇଛେ ଗୁଟେ ସେ ଅନ୍ଧବିଶ୍ୱାସ ଭଲିଆ ସେଟା। ପୂର୍ବରୁ ଆମର୍ ମାନଙ୍କର୍ ଟାଇମ୍ରୁ, ଆମର୍ ମାନଙ୍କର୍ ବେଲେ ଆମର୍, ମୋର୍ ବାପାର, ତାକର୍ ବାପା ମାନଙ୍କର୍ ଟାଇମ୍ରୁ ସେଟା ରହିଯାଇଛେ ଏକୋଇଶିଆ, 21 ଦିନେ, ତାର୍ ମାନେ 21 ଦିନେ ଏକୋଇଶିଆ ପୂଜାଟା ନି କରବାର୍ଟା। ଅନ୍ୟ ଦିନ ମାନକୁ ଯେନ୍ ପୂଜା ପାଠ ଯାଣା କଲେ ବି ଚଲସି, ବାକି 21 ନମ୍ବର ଦିନେ ନାଇଁ ସେଟା। କେତେବେଲ୍ ଯାଏ ଯିବା କେ ଜାନେ। ଅସନିଦ୍ରା ହେଇକରି ହେନ୍ତା ବି ଖଟେ ଉଣ୍ଡି ଥିବ ଆର୍ ବାଟ୍ ଦେଖୁଥିବ, ସେଟା ଗୁଟେ ଅଲଗା, ଆରୁ ଏନ୍ତା ବସି ଚେତିଥିବ ଆର୍ ବାଟ୍ ଦେଖବାର୍ଟା ଗୁଟେ ଅଲଗା। ଅଧରା ଲାଗଲାନ ମତେ। 12 ପାଖାପାଖି ହେଇଯାଉଛେ ନ। ଠିକ୍ ଅଛେ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆଜିର୍ ବ୍ଲଗ୍ ଭିଡ଼ିଓ ଏତ୍କି ନ। ଆଶା କରୁଛେଁ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା, ଭଲ୍ ଲାଗଲେ ଲାଇକ୍ଟେ କରବେ, ଚ୍ୟାନେଲ୍ରେ ଯେ ନୂଆ ଅଛନ୍ ବେଲେ ପ୍ଲିଜ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ଟିକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବେ। ଆରୁ ହେଟା ଯେନ୍ କହୁଥିଲି ସେ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ର କଥା, ଡିଲେଟ୍ ହେଇଗଲା ଚ୍ୟାନେଲ୍ ବୋଲିକରି କେନ୍ତା ହୁଆ। ଦେଖ ତ, ଆମର୍ ଛୁଟିଆ ମୁଟିଆ ୟୁଟ୍ୟୁବର୍କେ କିଏ ପଚରେ? ବଡ଼ ବଡ଼ ୟୁଟ୍ୟୁବର୍ ମାନଙ୍କର ଭିଡ଼ିଓକେ ହ୍ୟାକ୍ କରି ନଉଛନ୍, ଡିଲେଟ୍ କରି ଦଉଛନ୍ ବେଲେ। ଆରୁ ବାକି ହେନ୍ତା ନି କରବାର୍ କଥା, ହେଟା ଗୁଟେ ଭଲ୍ ଜିନିଷ୍ ନାଇଁ ସେ। କେତେ ପରିଶ୍ରମରେ ଜଣେ ଗୁଟେ ନିଜର୍ ପ୍ଲାଟଫର୍ମଟେ ବନେଇଥିବା ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ରେ, ଆର୍ ସେଟାକେ ଜଣେକର୍ନୁ ଜଣେ ଛିନି ନେଇଗଲା ପରେ ଯଦି ବି ହ୍ୟାକ୍ କରି ନେଇଛନ୍ ବେଲେ, ଆର୍ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଯଦି ବି ଡିଲେଟ୍ କରିଦେଇଛେ କି ନିଜର୍ ଛୁଆମାନେ ଡିଲେଟ୍ କରିଦେଇଛନ୍ ବେଲେ କାଣା କହେମା ତାର୍ କଥା। ଠିକ୍ ଅଛେ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ରହୁଛେଁ। ଆଜ୍ଞା ନି ଆସବାର୍ ତେଲ୍, ଆର୍ ଆସ୍ଲା ବେଲେ ତ କେତେ ହେଲେ ଭିଡ଼ିଓ ଇଟା କରୁଥିମି ବୋଲଛେ, ମୁହଁ କାନ୍ ଟିକେ ଧୁଇ ଦଉଁ, ଟିକେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା ଟିକେ। ଦେଖ୍ସି ଆରୁ ଅଧା ଘଣ୍ଟା ଖଣ୍ଡେ, ତାପରେ ତ ଶୁଇମି ନମି। ସାଙ୍ଗେ ରୁଟି ଖାଉଛନ୍, ଏଛେନ୍ ଫିର୍ ଇଟା 12 ବଜେ ତ। ନିନି ତ ଉଠଲା, ମୋର୍ ବାପା ଆସ୍ଲେ ନ କେଁ ବୋଲି ପଚରାଲା। ବେଲେ ବାବୁ ବି ମୋର୍ ମାମା ଆସ୍ଲେ ନ କେଁ ଝିଅ ବଏଲା, ହେଲେ ମାନେ ନି ଶୁଇତେ ତେଲ୍ ନି ରେ। ହେଁ? ଦୁଇ ଲୋକ୍ ଏଟା ଆନିଥିଲେ ଚିକେନ୍ ରୁଟି, ଖାଉଛନ୍ ଦୁଇ ଲୋକ୍। ଏଟା ଇଆଡ଼େ ଖାଉଛନ୍। ଲାଗୁଛି ସବୁ କଲର ଫୁଟେ। ନି ପଡ଼େ। କାଲି ପୁଲିସ୍ ଗାଡ଼ି ଦେବି ବସବା ସାଙ୍ଗେ। ଚେତଲା ଭୂତି ଚିକେନ ରୁଟି ଖାଇଲେ ନି ରେ ବାବୁ।